Azarüti apüm khyang anyanya atsa chomechire, longdiri nirüpa lokula, turü trotanü, ko turü yochonyinü, ko online classes ku lesson mükap kia liba alongti amüla lile. Chingla ihnü nohlüm khyünungba tsü class 4 yo thsanung, hütsü Jisu ko I part 3 yo thsanung. Ko iyo chingla yo story yo topic tsü sanyarü atsa. Hila azingda jokuri dakhingire. Asi Johan shidi thare, arüh thare kila idakhire. I sanyarü atsa, sanyarü atsanü, santi nengdang apu akang chore. I sanyarü, I ko refer thsaba tsü, süti refer thsanung. I ko refer thsaba tsü, I tsü Jisu Khrista te refer thsarübai. Ko san tsü ihsa te yorübai. Ihsa limih la lirü nyitsarüti te yorübai. Ihsa nila example khüdu thsanung inü. Example khüdu khyünung miza. Miza akang tsü, miza tsü akang tsü khüta liro. Miza akang khüdu tsü abi tsü ramüla lire, ko abi ramüla tu tsuyongre, ramüla tu lire. Kang abi tsuyong rachide, ramüla rachinü, tsuyongnü rachide, abi arorü atung shirüre, atungnü abi süsohnung mükapre, abi rangcheh rangyo tu. Mahkhang abi tia mütsa khanglang abi ramükanglongnü mükhasinü tsüla chore. Tangi hiba miza yo akang hi tsü anyayarü anyayarü abüdong khüdu likhangla khütanung. Abüdong khüdu likhangla hiba miza hi. Abüdongbanü abi yangtsunungba nüwünung, nyümong ayung abinü nürü chinung. Ramükanglongnü sü mükhangnung ichinü sü hiba anyayarü khüdunü abi khyang khümchonung. Ko hütsüri du sü anyi zelang thali kulang nü ronü tsü abi akang khüdu lile. Bible la ihsa te yoba tsü sanrü tsü ihsa kang khüdu thsanung. Ko anyayarü tsü Jisu Khrista Tsingrangba thsanung. Tsingrangbanü Jisu Khrista hiba limih yang müthehsacho. Ko hiba limih yang mümüthehshide ihsa limih hi khüta licho. Ihsa limih hi Tsingrangba limih, Tsingrangba mii mümüthehnü. Tsingrangba mii mümüthehnü. Shakhatonü tu. Ko Tsingrangba ihsa khütala atukha tirü yechokonü. Tsingrangbanü apu tsurü Jisu Khrista hiba limih yang müthehsacho. Ko Tsingrangba tsü ihsa anyayarü khüdu lile. Abinü ihsa münyi nengdang khalacho abinü sücho, abi sücho. Ko abi münyi, abi khalacho süba tsü ihsa münyi khunü, ihsa münyi nengdang sücho. Azarüti hila ihsanü nyichonungba tsü. Ihsanü khode Tsingrangbarü müyangchinü. Ihsa akang la pümling adrong tikehnung. Nü chananung. Nü chanü mükoh müro adrong tikehnung. Sharü müyang la khüta münüdu rüchinung, nü künyang mülinung. Tangi nünü khode Jisu Khrista ko Tsingrangba anyekang khode nünü chingketanü linang. Ko nü yo pamling. Azarüti, nü yo pamling. Khode nünü Tsingrangba khyang nünü share thsanü. Dangkhidangnang kunü nünü khode Tsingrangba khyang share thsanü. Tsingrangba nü lang kangtru nü, nü yo pamling apüm tsü khemi bi tsü nü, nü kang nü ko nü kukyang akünyang kiro jüre. Ihsa te cheng nai la learn thsanungba tsü. Ihsanü khodesü pray thsanung münü thsanungbai. Nü ih hiba limih la roba tsü Tsingrangba kuh nü rocho lile. Nü ih hiba limih la liba tsü Tsingrangba kuh nü lichoba lile. Nü ih künyang liba tsü Tsingrangba kuh nü lichobai. Nü ih asa sichiba tsü Tsingrangba kuh nü lichobai. Hütsüeko ihsanü nyümong mükhu Tsingrangba khyang anengse jünung thsatale. Ko ihsa limih la pamling liba apüm tsü Tsingrangba khyala du yojünü, abi khyang kihchinü, abi khyang dangkhidangnang khülang. Nührü pamling tsü apüm Tsingrangba nü khemi bi jünung pü, nührü kukyang tsü künyang dinung pü, yo alongdi amüla lile. Hütsüeko ihsanü khodesü Tsingrangba te züdsinung mümükapnung. Tangi ihsanü khüta ko dangkhidangnang khunü Tsingrangba te amünyi ronung. Tsingrangba khyang khüta alaa müdhenung, Tsingrangba khyang alaa chapchinung, hütsüba yo, hütsü du ihsa yo nü dikeh linung mah ta. Hiba miza khüdu abüdong müliba, ramüla thrachi rachi shorü dusü akang müthsanung, tangi sü anyarü atsa liko, ihsanü dangkhidangnang khunü abi te chingida likhanglang ihsa apüm amüwa thsaniko. Hiba yu akhikya khunü nührü sangtare, longtare nührü apüm amüwa ngako, amüwa ngakoba longti amüla lile. Nyanya tsazarüti, longtire nührü atümung tsaying lileba. Ihsa apa te roh-i normal class khyünü ihsanü Sunday school continue thsa mükhyüche, tangi online class lanü ihsa tsüta class khyünü banung. Ihsa atsiba la lesson thüre khe nyichoko, chenyelang tsüta lesson thüre anyüh, Jisu atorü. Ihsanü tsüta nyichonü banung. Bible la ihsanü adrongbi yukhi alang alang Tsingrangba nü tsüta kyangjüba, akyangjüba ko thsayaya nguchicho adrongbi ihsanü yukhi khunü yuchiroko, chenyelang sü tsüta ihsanü Bible yukhi akhikya khüdu lanü ihsanü tsüta lesson nyichonü banung. Hütsü mah-i te ihnü lümkhi yuta khire. Nyitsarü hi azikehrü khüdu thsacho, tunüo abi chocho, nguchicho, lüpcho la, tase zeh khüdu epü Tsingrangba ko nyitsarü atümungnü khichicho. Luk mükyüba müyü thüre taku. Ihsanü Bible la ihnü yochore, adrongbi yukhi yuchinü roko, chenyelang Jisu amonuti ko Jisu arüh yo yukhi ihsanü yuchi nyibanung, ihnü tsüta miss nü akhikya langnü ihsanü tsüta lesson khyübanung nü. Yujeba, yujeba la Galil kiti, Galil kiti tsü khütubinü kiti amüla lile, nührünü tsau nyi müdhengi khangla nührünü Galil kiti tsü internet lanü check thsanung kohle, khütoi tiyo, khütoi tsingo. Hila, Galil kiti tsü khütubinü amüla lile ko. Hütsüba anga azongdi mükangdi liba kih yanung nyübong chürochi ko hütsü khu throyingnü tsingkhi yapong mütsanü chürore. Pü ihsanü hütsüla, hütsüba kiti la la throyingnü tsingkhi yapong amüla roba hütsüta kiti khüdu lile. Ihsanü tsüta, hütsü bekhyah khüdu la, tsüta Jisu ko amonuti arüh. Yang rikula tsüta, akyangjüba, atsarü kyangjüba, adrongnü tsüta, Jisu nü tsüta, amonuti yola, nguchinü, yamung khüdu, tsüta, yamung chang akyangjüba, ngunü tsüta, nguchirü chidi. Arüh nyüzeh rode khütang kya sechele amonuti ko Jisu arüh atümung khütang kyanü lide. Hütsüba Galil kiti la Jisu nü nyüzeh lang amonuti nünü hütsüba Galil kiti la kitang lanü yongnü arüh race thsanü kyashangnü pümde. Jisu kyashangnü yapong tachinü fücho la Jisu kyashangnü yüpchode, abi amonuti tsü khüta münüchele. Khüta mününü, arüh khüta münü, khüdunü khüdu khüta münü yade. Kiti khaulangnü, throyingnü, ning mürürünü, tsingkhi yapong ronü, hütsüta arüh kitang mi mahachi nü, kilo ro nü, arüh kitang mi mahachi de, arüh chichi nü tro nü, adela, arüh sanung ma ko tro nü, tsüta arüh cha chele, ta de, amonoti yola, nye khatu nü ba, Jisu yüpcho nü le cho za ba nü, Jisu za kama su chele. Atsing ra, kiti hito ro, nyapung hito ro, ira hito sanung ro hita ma chide. Nana ira sakha sanung na mati tang ra ma ko tsing ting chele, ta de, Jisu na ka ke cha ting na, nyapung ro chong na, apine ke cha ting de, ke cha ting ba, apine using chacho. Yapung kha apinü using chacho, za ko ko di hütsüta yocho, chungi nü khito kiti tsingkhe yapung roba za pe chele, ko apinü amonoti di tsingdhingcho. Nührü yutsi khüde liro ko tsingdhing chele, arüh monoti kha, hütsüta amonoti nü hütsüta de tu samala ling tu külüpcho Jisu nü hito nyamong chang, tsaya yang nguchicho arüh nü tsi nü ngu nü nora chipami arüh yutsi hitsü to zacho, ihsa atungbi ihsa nü atungbi ihsa akang la mi tsingkhe yapong alang alang tsingkhe yapong za, tsingkhe yapong za not necessary ihsa nü tu yonung, tsingkhe yapong ko tu ma kyanung da nye za changnang, ihsa chenge da changnang vara, hiri atamung mi nü, tsingkhe yapong ko ihsa kang la, tsingkhe yapong di changnang nü ho tingnung ko le, ma nye, alang thare chungcha nü, ho tingnung ko le, hiri atamung la, ihsa nü masi samre, ihsa yutsi za pi re, ta, ko di ihsa nü tsingrangba cha yutsi nü Jisu lile khon ihsa nü khodi ihsa yutsi tsü amüla kang nü. Hütsüta di, atamung Jisu nü mükohnung tu müli mürang, tinga, tsingkhe yapong nü mi Jisu yocho, Jisu nü zang de, Jisu nü zang de, zang nung cha tsingkhe yapong nü mi yocho nyera mürang, kang, apa la, tu herang Jisu nengdang, lüpcho ko pung tsingrang ma do, hütsünü, ihsa nü hütsüta atungbi, ihsa akang la, lüpcho changtsi rore, ta nye, ihsa nü khode Jisu kha, ihsa yo yutsi tring tring nü, ihsa Jisu cha lunglang nü, ihsa nü dangkhidangnang nü, ihsa yutsi müla nü, lüpcho akohba ngunung, tu sa amükohba mühle tsingrangba cha, ihsa nü Jisu cha tu lunglang nü ihsa akang za yopanung, ihsa ati bi kya tsüta yochore khaiba COVID-19 changnang amütsa khunü, ihsa tsu shi atamung shangrang müyangrü atung cha faki nü roya le hibai changnang, changnung mühle, ihsa nü khode, palu nü tu ihsa care sa nü linung, ta nye, ihsa tsingrangba cha yutsi nü dangkhidangnang nü ihsa nü yutsi tring tring nü, lüpcho ko pung tsingrang cha ihsa nü khode, yutsi nü atamung kohnung, hütsünü. Nührü papa ihsa da za, shupi suya nü ihsa papa linge, dangkhidangnang la nü ihsa tsüta mükapnung ko hibai changnang ihsa nü, atamung hibai changnang la nü ihsa nü Jisu cha nü ihsa akyang chaba ngunung ko hibai changnang ihsa cha müfakinung. Ihnü hütsüta dangkhidangnang nührü kha, ihsa papa linge, lidi, nührünü hütsüta dangkhidangnang, ihnü nührü te dangkhidangnang khüdu tsüta, akhi kya lang nü hütsüta, ihnü kyanung, ko nührünü hütsüta repeat, hibai dangkhidangnang tsü nührü lidi repeat chanü ling. Nü khüta anyi müyang tsingrang, nyapung ko kiti nü mi nü yu nyinung tsü, khode ihrü charo, hütsüta di nünü lidi ihrü chonung ngusohcho nengdang künyangre. Ihsa nguchinungba, atsata tsüla dangkhidangnang ko yutsi tu. Amen. Hilide ihsa nü. Nührünü ihsa papa linge nührünü sa lidi dangkhidangnang la. Ihnü miss nü ti khyaba roh-i hütsüta lidi hiri yunü hiri za bichi nü nührünü khyang müso. Nyanya tsü zarüti nührü atümung tsü tu lile pü ihnü lungchire. Ching hiti apüm third year class. Chenge ihsa anyichoba chapter neng tsü Jisu atorü amüla, Jesus the great teacher. Akhudiba ihsanü, ihsa nyichoba la zicho, lümki yu da nyichonung, Johan 13 arüh 13. Nührünü ite atorü ko Abüdongba pü tsire, ko nührünü atsalang tsire, tunüo I hütsüe. Atorü mahkhang atsing yurü khüdunü ihsa te lang papa langnü educate thsare. Ko ihsa turüti, aja amürüti, ihsa lichola sanyarü, tesü ihsanü atorü mahkhang atsing yurü ko ihsanü tsinung kohle. Tunüo ihsa turüti tsü akhudiba lümlong tsürü tsü arüh lile. Konü ihsa aja amürütinüsü through arüh yo life experience ko ihsa khyang lang atsauba la du, yuje lang la du ihsa khyang tore. Konü ihsa sanyarüsü ihsa te Tsingrangba yo asoba atsauba lanü ihsa khyang nyichehsohnü ihsa khyang tsing yure. Tange arüh atümung tenü mii atsing yurü mahkhang atorü amüla tsü Jisu Khrista lile. Jesus is our greatest teacher. Jisu azadenü Bible nyichocho, abinü lümlong li, yudsi, amüi, khakhucho choba ko yuje anyingchoba tocho. Khode Jisu Khrista abi limih la lide, abinü shati crowd yola abinü khüta tsing yu da rachide, khürünü nü lümcho, abi yo crowd la liba nyitsarü khürünü la lümcho, khütapü sing mistri tsurü, carpenter yo tsurü khüdunü hütsüta hitoi wisdom linü hiri crowd to adrong pede, nyitsarü adrong pede hütsüta tsing yunung koroba arüh lüm nyekacho ko arühnü lümtingcho ta adrongbanü la Jisu Khrista tsü sünang müdhecho ko abinü tsing yuba tsü müicho ko müsi tsünü longnyüpnü nyichoe. Ihsanü azengtacho la Jisu Khrista-nü tsing yucho adrong lang papa lanü adrong tsing yucho ngure ta ihsanü chenge nyichonye mütsü. Mati tharo arüh khüdlanü müya. Amüi nguchi nengdang tocho. Tsü, nyitsarü khyang ngusohnung nengdang nührü amüi nguchi amülung pede nguchi tangu. Hiri tsü nührünü misa nguchi khang nührü au ninglang liba chahnü jiye tusü müngunung. Hütsüeko khode nührünü chongcharü khyang lango jünang akhararütinü amübükuh la ko yanglong la ngusohnung nengdang nguchicho roh-i ta nguchi. Arühnü hütsü nyitsarü arüh sesohnung nengdang nguchire. Ihnü yore, arüh khyang ajing jobiko ta khode nührünü chongcharü tronü nü shangrü khungnüsü hütsü mümüdhenung tsü nguching. Hütsüta khang hütsü arüh nguchi thsanung ko nührü au sünü nührü rang nguchiro nguchi nguro abinü nührü khyang jiyenung. Azarüti, Tsingrangba-nü hinü yonyiba tsü ihsa khode atsa nguchiro pürü khang troro hütsütade ihsa pürü khyang ngusohtanü ningse nengdang ningse ningkung nengdang ta nguchiba yore ta ihsa atsa nguchiba tsü rangnü Jisu Khrista-nü khengenung thsanü rangnü nguchingba yore ko nührünü hütsü atidinü azadenü hütsünü practice thsakhangla nührü amüwanung. Jisu-nü abi tsing yuda rachide abinü azarüti ko ashirü, akhirü ko amükhirü, atrerü ko khingkurü, arüh apüm khyang bekhyah thangchinü tsünü tochoe. Azarü ko azirü nü mii Jisu Khrista-nü toba tsü nyichehnü nyichochoe. Jisu tsü atüzü atsa liba atorü khüdu thsacho, hütsü khu nyitsarünü abi amichahba la jingdhingcho, ko abi te arühnü Rabi amichahba atorü pü tsicho. Ihsanü khüta Tsingrangba-nü tochoba hütsü khechonü, ihsanü müinü khechoro hütsü roh-i dusü, ihsa turüti acha amürüti, ihsa school la teachers rüti, mahkhang ihsa church la pastors rüti, arühnü tsingyuba tsü, ihsanü sü obey thsanü, müinü respect thsanü, hütsü khyüchonung tsütale. Ihsanü khüta Jisu-nü toba khyüchonü hütsüri dusü, arühnü to desü, arühnü tsingyu desü, ihsanü müinü khyüchonung tsütale. Tunüo, in some way or the other, arüh tsü ihsa yo atsingyurü khüdu lile, ihsa akang la arüh atsingyurü khüdu lile. Ihsanü anyichoba ihsa hiba chapter la zehba dangkhidangnang, ihsa atümungnü hütsüta dangkhidangnangnung. Amüi Tsingrang, ihrü kuchirü atsingyurü atümung te künyangre, lede arüh müwajüng ko khümchong. Ihrü atsingyurü amülanü jingring jonü arüh atsingyurü khyang jingring jünung ihrü drong. Amen. Azarüti, apüm te nyangya tsü. Last Sunday, last mokanya, atsiba mokanya, ihsanü child class lanü dikeh konü, class münga tashi yo, atorü papa chahnü, arüh lesson papa nyichonü roko, chengi langsa, ihsa Sunday school class la, class thro lanü dikehnü, 12 tashi, class 12 tashi la, atorü papanü, palu class yo lesson lang papa, atrung ihsanü nyichonung, ade hiba bikhala, ihsa class, achingketa first year, hütsü class ki ro thsanung, class 8, hütsü yo lesson khüdu nyichonung, ibe kulangsa, ade, Atorü papanü, lesson papa ihsa te yoko. Ade ihsanü nyichonungba tsü, anyichoba asang. Atsiba la ihsanü anyichoba khüdu ko anyü classroom la nyichoko, ade anyichoba asang tsü hilanü nyichonung, ihsa yo ade anyichoba tsü kukhi tsü atongte, kukhi tsü atongte konü hiba kakala chonü lile, hila yukheh khüdu chonü lile, hiba watrah la, hiba anyichoba watrah la yukheh khüdu chonü lile, hütsüko hiba yukheh hi ninü ihsanü, tsünaba yukheh kya nyichoba amüwanung ngunung. Hiba yukheh nü yo yeba tsü. Tusü müliba yangdong khüdu la. Bikya khüdu la, tusü müliba yangdong khüdu. Süsü mübacheba yangdong. Khüdu binü remote area ashulang. Süsü mübacheba, tunü sü müchicheba yangdong khüdu. Lichoi konü yore ko hütsüba yangdong la. Azarüti khyang chiye chinungba. School khüdunü sponsor thsanü. School khüdu atorütinü. Hütsüba yangdong la azarüti khyang chiye chinungba rongnümcho. Khode hiba chiye tsü bikonü, hiri atorüti tsü wanü, hütsüba yangdong, anang laliba yangdong khüdu la, azarüti tsibalo la, madam nga khüdu la, pümkonü chiye tsü chanung tikehcho, azarütinü tsokhutanü, palu rotanü, bekhulang banü, chiye tsü khütang tsokhuta rota kyonü yacho. Hütsütade, hila chiye chuba abatungrü, mahkhang atorütinü, thingnü yade, khingkurüzarü khüdu, lunglam khüdenü, mama hachibo, abi yacho la du yacho. Ta arüh shangrüti, abi khangla yarüminü, abi tsokhu la wanü, hiba chiye tsü khechonü, rotanü yangucho. Ta arühnü thingnü yade, hiba khingkurüzarünü, khainü lunglamnü, abi yo bekya rochide, abi yo line rochide, abinü tse wanü, khainü lunglam chiye tsü khechocho. Chiye khechocho tu mah, tangi abi kenü, nü chomang, maso, künyangre konü hiba, atorüti tsü yonü chiye tsü khechocho. Hütsütade atorütinü, nyi kanü abi thingyarütinü shibalung konü, hiba azatate tsü, nü tu atsawe, nü saling atsawe konü, yode hiba azatanü, münyecho, münye konü abinü tulalingcho, abi kenü yoba tsü. Ihi, yangthsa hi, kulanü, iyo turünü, iyo parents nü, ite tochobae, ite thalachobae, konü abi kenü yoro lalingcho. Abi kenü künyangnü, abi khütang proud feel thsanü, hiri atorüti tsü, hiba yangthsa hi i kulanü, i turünü, ite tochobae, ite thalachobae, konü abi kenü lalingcho. Hütsüko hiba yukhenü yonyeba tsü. Adikehla Tsingrangbanü kukhi nengdang thalacho konü yonü lile. Adikehlanü Tsingrangbanü kukhi tsü athrochehcho khüdu. Azarü nengdang, tsuzarü nengdang, amüi ko akhümchonü thsabae konü Tsingrangba yola yonü lile. Hiba kukhi la tuturü yonung thsataro khangla azarüti te amüi ngusohnung, amüi yonung, khüta kehtanü linung, khüta müitanü linung, chingring jütanungba, yucho nyitanungba, khüdunü khüdu thraze jütanungba. Jünirü kala müitanungba, hiri apüm thalanungba, mütüm khüdu-e konü Tsingrangba-nü yonü lile. Sürü kukhila, Tsingrangba liro, sürü kukhila, Tsingrangba amüi tsü nyichehro, hütsüri kukhinü, kukhi tsü atsa atsanü, hiri athalaba la, nyichehre, kukhi tsü atsa atsanü, kangsohre, konü yonü lile. Anyichoba, khüdiba mütüm tsü, thsasohba-e, kukhi tsü, hiri saying kangli ko, Tsingrangba amüi müdheba, mütüm, adongde khüdu thsasohba-e, konü Tsingrangba yunü, mütozah ihsa te yore. Ta suro mütsanü, hiba limih atsa nyangnü jingcho khunü. Chünye ata kukhila akünyang mühle, amüi mühle, changka beko. Taurünü khütoi tsuzarü te thalanye, toyonye, hiri apüm tsü limih la saying kangli lile atümung ko Tsingrangba müdhenungba khütoi tsuza, taurünü hiri thalayanye sü. Tsuzarünü münyire, palu thsanyecho, palu wünyecho, palu tsunyecho yonyecho la, tsuzarünü bekhyah penü. Taurü yocho münyiba, atümung chüro beko. Kukhi khürü lala, ata aunü. Tsuzarü te, khodesü mütsing yuchoba, atsa yu khodesü müyochoba, Tsingrangba amüi nengdang müyocho, jünirü müitanung nengdang, yucho nyitanung nengdang, chingring jütanungba. Hiri apüm mütsing yuba, kukhi khürü lala likhangle. Ata aunü khodesü tsuzarü te müthalachoba, kukhi khürü lile. Hütsüeko Tsingrangba lila yoba ko hiba lesson nü, ko hiba yukheh nü yoba tsü. Khüta aza tunü, künyangnü, hiba saying atsa hi, kulanü, ite uwanyenü ite, thalachoba-e konü, lalingchonü. Hütsüri nü tsuzarü khüdunü, nyümong khüdu. Hi ite yanyenü, uwanyenü, ite yanyenü, ite tsingyichoba-e konü, yonung tsü kukhi khürü mülio. Azarünü, nü bichinung tsü, nü hechinung tsü, nü ning mülasohnung tsü, nü tikehnung tsü, nünü khüdu du tsü tsingyuchehnü mülio. Hütsüeko, hiba lesson la yocho kyonü. Hiba hi bekhyah tsü atsa-e konü ihnü lümre. Tunüo, kukhi khüdula, khürü lala, khodesü tsuzarü te mütsing yuba kukhi lile hütsüeko. Hiba hi bekhyah lanü, hiri tsü tikeh, tsuzarü te tsingyunung tikeh, tsuzarü te Tsingrangba lanü chehnungba, amüi yonungba, khüta müitanung, jingring jütanung, yucho nyitanung, hiri apüm lili ya apüm kulanü tonungba. Taurünü tsuzarü te tonungba tsü, hiba bekhyah atsa-e, hiba bekhyah tsü lile konü ihnü yochire. Khürü kukhila, toba likhanglang, thalaba likhang, tsingyuba likhanglang, hiri tsü practice, practical la likhanglang, Tsingrangba-nü hiba yukhu, arüh kukhi ala müwajüng. Tanye sürü kukhila, hiba hi münguchi konü, adi dashi ashasha, adi dashi khütata mütsingyuba, tsuzarü te khütata müyoba, tsuzarü te zicharo, wanung, watsü tsanyajünung, yabatanung konü lümnü, kukhi khürü la, hiba pamling likhanglang. Dangkhidangnangnü nünü rangchonü. Arang dangkhidangnangnü tsuzarü te. Hiri apüm thala khangla. Tsingrangba-nü khengyaba kukhi tsü hütsü lile. Ko Tsingrangba yula yoba tsü. Akhudiba mütüm. Thalachehba mütüm. Tochehba mütüm tsü kukhi tsü atungde konü. Hiba yukheh konü yore. Hütsüeko. Ihsa apümnü hiba yukheh nyi konü. Hiba lesson la chengla ihsanü nyichochore to. Kukhi külüpchiba. Kang thsanung. Acha kangsa khütang thsanü kukhila amüwanung khütang ngunü roko. Cha kangsa thali la desa atsauba la. Münguchiba lirüti sü nguchinü banung konü hiba yukheh khüdu khunü chechore, Tsingrangba-nü yuchiraba müwajüng. Azarüti chengla ihsa lümkhi yu tsü Kolosirü 3:20 hütsüla le khinung. Nührünü hiba hi khing memorize thsaba yobang ihsa October la exam lide. Limih kih yu tsüba thali khandruba ihsa Child Sunday School tikeh khanglang. Hütsütade ihsa exam khinungba lile. Atsa tsü khinung October chondola hütsütade hiri lümkhi yu tite khinung khotranung hütsüeko ihsa chengla lümkhi yu hi, Kolosirü 3:20. Ihnü hiri khinung. Azarüti, lüpchola taurü te yocho nyinung tsü Khristan khüdu anguchinung. Tunüo, hütsünü Tsingrangba künyangsohre. Hütsüeko, hiba Bible la yocho konü. Taurünü atsa tu tornü hütsü azarütinü. Lümkhi, lasih la yobang, yangpung nü ping, hütsü khangla nü amüwa ngunung, ko nü kutsap linung, konü azarüti te, hiba hi, yukheh khunü chechore. Yuchirü apüm müwajüng. Anyanya tsü nührü apüm te, hiba achingkehta second year classroom la, khütoi nü loging tsü inyaro nührü apüm khyang künyangsehnü khyüchore, ko, achingkehta second year grade 9 nührü khüde khüde pümnye ihsa, papa jaga la pümyange sü, chengla, langnung khüdu thsanü ihsanü, yukheh nyichonung mükapnung nü. Mükapnung. Nührü yo textbook la anyingchoba thüre khanye lesson 17 hi changila khyano. Ko lesson 17 hi tsü tuo khangla nüfü tsü Tsingrangba amübükuh, nüfü tsü Tsingrangba amübükuh. Ko changi ihnü tu nyichonung konung, nünü changi lang tu nyichonung konung khangla ifü tsü Tsingrangba amübükuh, hütsüla Tsingrangba anü ite lile. Anyiu la, ihnü ifü khu Tsingrangba khyang jingwün jünung müjünung kohle. Asang la, ih akang apüm shünü Tsingrangba hechinung, hütsü tsü afü lümlong ko anü. Hiri asang ihsanü akohdachi nyichonung mükapnung. Akhudiba Bible khüdu khire. Akhudiba Korinth 6 arü 19 lanü 20. First Corinthians chapter 6 verse 19 to 20 la khire. Nührü fü tsü Tsingrangba-nü jüba nührü chah liba, anü amüsa amübükuh lile pü nührünü mümüdherüto. Nührü aparü yo mah ta Tsingrangba yo. Abinü nührü alingnü licho. Hütsüeko nührü fü Tsingrangba ahechi nengdang bichieng hi amüsa yu lile. Hicha lake changi la akhudiba ihsanü yujeba mübüba tsü tuo ihsanü hütsü nyichonung mükapnung. Yujeba mübüba tsü khi atsa thsanü, hallelujah, Tsingrangba nyingsengba yuva atsingnü thsaba, hütsü tu tsü yujeba mübüba mah. Tanye, yujeba mübüba tsü nü akang tsü, nü akang chonü Tsingrangba nyingseba hütsü khu lile. Kha nü akang tsü nünü khüta chonung hütsü yu la zele, hütsü tsü nüfü lümlong ko anü müsa. Ade, nüfünü nünü khüta mübünung, nüfü hi khunü nü mübü müshi münguchirü chinung, mahkhang tsuyongba amütsa tsu mürü chinung, amütsa lang mürü chinung tanyisü. Sunday school yangchinü, ashibülung yangchinü, Tsingrangba yu khingyeba, nyingsengyeba, hütsüri nguchirü chinungba, afü khunü, khunü lümlong lanü, nü lümlong la, parninü, amütsa mülümnü, lümlong atsa bichinü, akang livanung, hütsüba tsü Tsingrangba-nü, hütsüba tsü mükhyare ko khenyere. Tsingrangba-nü ihsa afü müsa müta liba tsü mükhyare, mükhyana thingre. Atsa amüsa lümlongnü hütsüba tsü nüre. Ihsanü tu jingki khero, khüta khero, hütsü Tsingrangba jingki khütang atümde lile. Ihsanü, ihsa afü khu tutu nguchinye sü. Tutu nguchinye ade, ashibülung waba, Sunday school yangchi waba, hütsü tu mah ko. Mahkhang nü Bible khiba, tangkhitanüba, hütsü tu mah. Tangi ade, tutu nguchinye rübai. Hütsü, nü kula pümde nünü tu nguchiro. Turu chanirü mütrodanü, hita du pümrü. Bible khirübai, tangi turu chanirü kha mütrodarübai. Hütsü lirü mah. Hütsü likhang la hütsü sü mah. Tuleba khang, ade nüfü khu tutu nguchinye, hütsü Tsingrangba hechi sore rübai. Khangla nünü ade kula pümde nyesü, nührü chanirü, mahkhang turu khang trodarü mah, mütrodarü nünü, nünü trodanü, ku müsa müta yobonü, mahkhang nü chungkya chunglanü, mahkhang alang thare nünü, nührü turu chanirü khang trodaba. Tungkhu la nührü shangrü müyorü la, nü khüta liro, hütsüri apüm included, hütsüri apüm tsü zele, Tsingrangba hechi sonung tsü. Bible la, akhudiba Korinth thare, arü sangreba khüdu. Nü, akhudiba Korinth thare, arü sangreba khüdu, hi tsü chengilang yo, memory verse, nü, lümkeh yu thsanung. Hütsüeko, nührünü tu nguchinang, tsunye ko yunye, Tsingrangba hechinung nengdang nguching. Nü, atsanü chah lile, Bible la khütang tsitsanü yonü lile, nünü tu tsunye yunye rübai. Ade, ihsanü müdhele limih la lang thare tsuba, atsuba atsa atung li mah dong. Atsa tsuyongba, ihsa fü külüpchiba, atsa tsuyongba sü atung lile, khangla amütsa, fü tsayang soba, amütsa tsuyongba sü atung lile. Hütsü nünü khaiba choose thsaro, nünü khaiba choose thsaro, atsa tsuyongba choose thsaro, amütsa choose thsaro. Hütsü khüta atümde lile nü. Tuleba khangla, atsa nünü tu tsuro ko yungro, hütsü khunü Tsingrangba hechi sore rübai. Tsingrangba hechinung nengdang nguching rübai. Hütsünü, ihsanü amütsu tsu mürü chinung, amütsu tsu ihsanü khode rü chirünü. Amütsu tsuba nünü tu nünü müdhele li ini la. Khütu khütu nü describe thsamürü nyisü nünü müdhele lile. Amütsu tsurü chikhangla hütsünü nü fü tsanyang sorübai. Nünü nü akang tsü hütsüta linü rokhangla. Nünü tsuba yungba lanü, nü Tsingrangba mühechi sore. Ko, khode nünü atsa atsa nguro, nünü nyitsarü atsa atsa khode nguro, mahkhangla ku atsa oba, nünü khode nguro nü, nünü ku yunang tutu linung, linung nü ba lümthing khüdu bi. Ko atsa ngurü ba ayunü tutu linung lümthing. Nünü ayunü züdunye müzüdunye sü. Nünü ko ayunü hütsüla ama müsa linung ba mülümthing rü mah do. Ko yunü zü amichah zü khütang athingdang lirü zü ayunü mii wüsa atsa mahkhang amüsa du linung ba lümrü mah do. Hütsü roh-i sü ihsanü. Ako dachi ihsa akang la zü ayunü tunü amichah mii hütsü, amichah tunü ayunü mii hütsü. Like, nünü ashibülung khütang ngurü bai, mahkhang Sunday school zü khütang ngurü bai, tangi sü. Nünü, nü yu lümnung la, nü parü nengdang amütsa du lümrü mah, parü kih yu chinung ba. Hita du lüm likhang la, hütsü zü, Tsingrangba khyang nü akang fully mücharü ba mah do. Tsingrangba hechisohba zü, aching mücharü mah do. Hütsünü, nünü, khüta Sunday school interest lanü roro, mahkhang la amübükuh khüta yangchiro, nünü Bible khüta khiro, hütsü roh-i sü ade, nü tsuba yungba la mii nünü, müza mükinü, amütsa, amütsuba, amütsunung, mahkhang la nü pe hikunü, parü nengdang, amütsa müchonung, lümnung hikunü, amütsa mülümnung. Da likhang la, adila, nünü Sunday school la mii, ashibülung school la nyi, Sunday school la nyi, atsa nguchirü bai, nünü Bible khirü bai, kih anengse kih thsarü bai, tsuyongba atsa tsurü bai, mahkhang la parü nengdang atsa lümcho, tangkhi tanang chorü bai, hütsürü apüm zü nünü atsa du nguchirü ba mah do, hütsüta khang la Tsingrangba chingde aching kangsohre. Bible la Romrü thüre anyüh arüh khüdu lanü asang. Ihnü mükhinung tangi sü nührü pekya lide, nührü changchangnü kih kangthsanung Romrü thüre anyüh arüh khüdu lanü asang. Bible nü yocho roh-i, khode, nyüh khüdunü Khrista tsü abi khümchehchehba, abi khümchehchehba yaba khehchoro nü, Tsingrangba tsü hütsüba nyitsarü khyang, nyitsarü akang la, anü amüsa khu züdure. Adila, nünü Tsingrangba tsü I khyang khümchehchehba yaba, nünü accept thsa, nünü tsü nyicho khang la, Tsingrangba tsü nü yola anü amüsa khu züdure rübai. Khang la, hütsü nyitsarü akang tsü anü amüsa liche kangsohre, anü amüsa nü nü jing lire. Ko, hütsü khode, nünü amüsa nguchinung mükapronü, mahkhang nü khode amüsa nguchinung dikehronü. Since anü amüsa tsü nü yola lirü tsü, since you are filled with the Holy Spirit, nü amüsa nguchinung lümyangye sü, Holy Spirit anü amüsanü nü khyang chodare, adila, hila amüsa e, ta nguchi, ta tsu, mahkhang ta wüba khangnü, Holy Spirit nü nü khyang chodanung, anü amüsanü nü khyang chodanung, hütsünü nünü amüsa tsü münguchire. Tangi sü, anü amüsa hiba khunü, nü khyang lede chodanung, amüsa münguchinung, atsa nguchinung nü, nü khyang lede thsachinü, hütsü khunü, nü tsü, adila, atsa du nguchinung dikehre, atsa nguchinung dikehre. Hütsünü, anü amüsa yuva nyicho khu, nü khode anü amüsa yuva nyironü, nü Tsingrangba yocho nyire, because anü amüsanü la nü khyang amüsa münguchisohrü mah do, atsa du nguchinung nü khyang thalarü mah do, hütsünü nünü atsa nguchide tsü Tsingrangba yocho nyire. Ihsa akang la, anü la zinü Khrista kangre. Anü amüsa yuva nyichonü, abi tenü, anü amüsa yuva münyicho khunü. Ihsanü anü amüsa yuva nyide la atsa nguchire, tangi sü anü amüsa yuva münyide tsü, ihsa khanglang she linung kangpehre. Yudsirü apüm zinung ko rezeh linung, ko Tsingrangba te bekhyah tsicho ko, künyang libai. Lang apüm la ihsanü Tsingrangba khyang jingring jakhang, lang apüm la ihsanü Tsingrangba khyang jingring jakhang la, like, nü akang khunü, mahkhang la nü tsuba yungba khunü, mahkhang la nü jingki khyaba, nü yangthsa yanglih, nü khüde wünge nü yo yangthsa, nü lümlong, hütsüri apüm nü ihsanü Tsingrangba khyang jingring jakhang la, Tsingrangba jingte, athingdang yudsirü kangre. Maso, chanilang, yo memory verse ihnü yocho roh-i sü, akhudiba Korinth thüre arüh sangreba khüdu hiba thsanung, nührünü ihnü Sunday school la lede, nührü khyang class la lede yocho roh-i sü, notebook la try yobong, First Corinthians chapter 10 verse 31, hütsü try yobong, hütsüba khyang la memorize thsa, memorize thsacho du mah tangi sü nünü tsü nyichenung mükap, nü, hütsü nü yo homework e, hütsü chah la ke adesü, anyichoba thüre thanye lesson 17 hila. Achangka la nguchiba pekya. Nguchiba pekya hila. 11 sentence, 11 points thranü lile, nünü nührü yo textbook linung apümnü, nührü yo textbook la thing, hila atsingdhingba lile, hila, nühnü tu nguchiro hütsüla hitsü yujeba mübüba a yujeba mübüba mah ro. Nühnü khiting yujeba mübüba thsakhang la tiktsang. Nü hütsüba khang la yujeba mümübüba thsakhang la wrong. Cross sign jünü. For example, like hila angi müyanung khi thsaba yuva. Hütsü tsü yujeba mübüba a mümübüba. Yujeba mübüba thsakhang la tiktsang, müthsakhang la cross jüng. Hütsüba anyüh la Tsingrangba trahba lasih khing. Yujeba mübüba thsakhang la tiktsang, mükhang la false cross jüng. Hütsü roh-i sü. Hi apüm tsü nühnü homework a, nü kula püm de hütsü nguchi püm nüba khang hütsü apüm khyang chomüchire müsü. Achingkida third year students, nührü apüm te anyangya tsü. Chengyang dinü ihsa angichoba lesson hila channel lanü ngicho wünung lile, hütsüeko nührü apüm mütsireba, nührü turo dinü turo lümtsingro, müsichonü ngicho wünungba misinere, chomüchire. Chengyang ihsa ngichoba lesson three ngichonung, ko topic tsü khataba tsü Tsingrangba yo. Ko azengtacho tsü Joshua chapter 10, 1 to 15. Hütsülanü khecheba khikyo ihsanü ngicho amüwa nguwünung mükapnung. Ihsanü chengyang yukheh tsü tuyo ko short nü ihsanü ngicheh wakhanglang. Ihsa yo chengyang yo yukheh tsü Tsingrangbanü Israelrü khyang anyi müyang nguchichoba ko arüh khyang arorüh khehlanü akoh ngusohchoba yukheh tsü lile. Joshua pü yangthsarü khüdu licho, ko abi tsü Israelrü yo yangthsarü khüdu thsacho. Ko Tsingrangbanü Joshua khunü, hiba Israelrü khyang arorüh khehlanü, abi anyi müyang nguchinü, miracle perform thsanü, hütsüta arüh arorüh khehlanü, akoh ngusohchoba, victory ngusohchoba, yukheh lile. Hütsünü ade ihsa hiba yo yukheh tsü, ade in detail nü khikyonü, ngicho wünung mükapnung. Yukheh lang müwüde, hila miss nü aning arüh mülung müyathrah lile, hiri ning tsü ihnü yukheh la mention thsanung lile. Hütsünü hiri aning asisi tsü nührünü confuse mütsünungba, ihnü yukheh lang müwüde, hiri ning tsü khübi mention thsangere. Hila, akhudiba mülung tsü Gibeonrü, anyüh tsü Jerusalemrü, asang tsü Israelrü, ko müya tsü Amorrü. Hiri apüm tsü ihnü yukheh la mention thsanung, hütsünü nührü ngicheh wünung nengdang, hiri apüm tsü ihnü nührü khyang ade mention thsare. So, first of all, ihsanü akhudiba Joshua tsü so. Who is Joshua? Ta ihsanü ichinung mükapnung. So Joshua tsü rothsarü atsa khüdu thsacho. Tsingrangbanü Mosa süpü khanglang Israelrü michah lang nührü khüdu abinü throchoba lile. Ko Tsingrangbanü Joshua te hita yocho. Nü rezeng, müsi mülang, ko Mosa-nü nü khyang jüba yuzeng tu tsü kaka bichieng. Mosa te licho kyo ih nü te linung. Hila Joshua liba bekhyah la, hiba mülung Jerusalemrü yangthsarü Adoni-Zedek pü licho. Ko Adoni-Zedek-nü yusi khüdu yuchicho. Yusi tsü tu yuchicho khangla, Gibeonrünü Israelrü khyang shangrü atsa külüpko pü yusi yuchicho. Ko khode abinü hütsüba yusi tsü yuchicho, abi yangthsaba Adoni-Zedek-nü nyicho, he was surprised ko abinü mükünyangcho. Tuepü nyicho mükünyangcho khangla, because Gibeonrü tsü arüh bekhyah la, arüh sü yangdi amüla khüdu licho, ko hütsüla tase azeh rothsarü mii adrong licho. Hütsünü khode abinü hiri yangdi amüla Gibeonrüti tsü Israelrü khyang shangrü atsa külüpko pü yuchide, abinü hütsüta mükünyangcho. Arüh tsü adela tase azeh kang beko, ko Adoni-Zedek yangthsaba tsünü abi mülung tase nüla, hiba Gibeon yangdi tsü mahnung mükohnung, hütsünü abi mükünyangcho. Hütsünü abi khyang tronung nengdang, abi adesü mülung khüdu khyang atroba abinü chingcho. Hiri mülung tsü sürü thsacho khangla, adesü yukheh la Joshua liba bekhyah la Amorrü pü licho. Ko hiri Amorrü tsü sürü bekhyah tase azeh khüdu, arorüh adrong liba arüh sü khüdu licho. Ko hütsüta Adoni-Zedek yangthsabanü hiri Amorrü khyang idrong ko Gibeon yangdi tsü münungba yola shangrü thsangba abinü hütsüta kihchicho. Ko hütsüta arüh khungpung khüdu thsanü Gibeon tsü mücho. Hütsütade Gibeon rothsarünü yusi Joshua khyang wükonü jücho. Ko yocho Joshua khyang, adirü ihrü trong, ihrü khümchong, arorütinü ihrü münung role pü yocho. Hütsütade Joshua-nü abi yo rothsarüti apüm khyapalungnü akurarüti mii zehnü arüh mütam liba Gilgal hütsülanü shemüsu arüh mii hütsüta arorüh khyang khata chita la tsü arüh mii wücho. Ko hütsütade Tsingrangbanü Joshua te tu yocho. Tsingrangbanü Joshua te yocho, Joshua, nü tüdrü, ih nü te lile, ihnü nü khyang akoh tsü chopeko. I've given you the victory already. Nü tülümhü, ko Tsingrangbanü abi te yocho. Ko hütsüta khata chitaba bekhyah la Tsingrangbanü anyemüyang hütsüta nguchicho. Akhudiba arüh khata chita la yade, arorüh michah Tsingrangbanü shurü atiti müthehchehcho, ko shurünü kingsecho, ko adrong sücho. Ihsa Bible lanü mii yukheh la ihsanü hütsüta nyichore. Israelrünü arorüti te süsohcho denü, shurünü adrongo arorüh khyang kingsenü süsohchoba ihsanü hütsüta ngure. Hütsüta Tsingrangbanü Israelrü khyang khütang müichoba ihsanü nyichehre. Anyüla, ade Tsingrangbanü tu nguchicho khülang, adela nyeza tunü rocho, ko khata chita tsü müthamba yacho, hütsünü Joshua-nü khütang lümhücho, ihrünü arorüh khyang mükohchehnung thsaiba abinü lümhücho hütsütade. Mütozah Tsingrangbanü, adesü nyeza tu roba mii, nye mii yingsohcho, ko chonu mii mümühachiba hütsüta Tsingrangbarü tase nü yoba jücho. Ko Tsingrangbarü atroba langnüba khunü, hütsüta Israelrü khyang arorüti süsohcho, ko arühnü hiba khata chita tsü arüh akoh ngusohcho. Chünyang ihsanü Joshua yo yukheh akhi kyonü ihsanü abi yo akang thingde ihsanü tu nyichoro khülang. Joshua tsü rothsarü atsa khüdu thsacho. Tangi abi rothsarü tase azeh zehba tsü du mah. He was also a person who was God faithful person. Abi tsü Tsingrangbarü langla tsehba nyitsarü yutsirü khüdu thsacho. Tsingrangbanü tu yoro abi yuzeng tsü bichinü roba abi akang khüdu thsacho. Ihsa chünyang anyichoba yukheh khunü yunü asang khehjüba ihsa apüm amüwa ngungere. Hiri yunü asang tsü akhudiba tsü, sürünü abi trüro ko jingring jüro, Abüdongba arüh la abi linung. Anyüla, sürünü arüh alongdi abi chah yopüro, arühnü Tsingrangba ahechi ngunung. Achangkala, Tsingrangbanü apüm hakhümre pü müthehba khu ihsa müsi langre. Ayuchirü apüm Tsingrangbanü müwajüsoh, müsoh. Hello, Teens Club. Anyanya tsü apüm te. Hiba bekhyah Tsingrangbanü müwajücho nengdang abi nengsere ko lungtire ihsa shirüta mülinge sala, mütozah dangkhidangnang la ihsa treze thsata yale khunü lungtire. Ihsa Teens Club rü la pathsa khüdunü class mükhyah ihsa la nührü exam yingchinü yade lockdown dikehpü ko, tangi lungtire hiba hi channel khunü ihsa müchangnü amüwanung ngunung khunü lungtire. Chünyang ihnü ihsa te yudsi atsa, yudsi khata atsa khatang khunü hila cheke khunü lango ihsa te changdangere. Fight the good fight of the faith khunü akhudiba Timothy 6 arüh 12. Ihnü ihsa ninglang ta khire nü yudsi khata atsa khatang ko nüpu shulüm müchangkaba akang tsü khyang. Tunüo hiba akang nengdang nühnü yuzeng, yuzi adrong pede nü yudsi chehchocho nü Tsingrangbanü nü dsicho. Hila chünyang la ihnü ihsa te yudsi nengdang du ita changdangere. Yudsi tsü tuo khünü asi azengtacho la ihsanü thingnü mütheh khünü. Yudsi hiba hi tsü Jisu chah yudsiba, nü Tsingrangba chah yudsiba khüdu lile. Ko abinü toba, ihsa khyang abinü toba rikudi, mahkhang la abinü ihsa khyang khümchoba, akhümchochaba, khang la abi asüba, hiri apüm chah tsü, ihsanü nünü müngu, ihsanü müngu, tangi tsüle ihsanü yutsiba, te yutsi khonü yore, ihsanü tho lümlong apüm shanü, abi chah ngakeh khonü, abi khyang yutsiba, hiba hi tsü, asi azingda chola, yutsiba nengdang tsü hita changtanü lile. Hila, ihsanü khode Tsingrangba chah, ihsanü yutsinung dikehro, hütsütade, ihsa yo khata khüdu la ihsa züdu pehre, hütsüba khata tsü tuo khangla, anü khata khüdu, nü, ihsa tsü continuous spiritual battle khüdu la ihsa züdu pehre. Mütozah anü khata khüdu la ihsa züdu pehre. Ko hütsüba khataba tsü, süde khataro khangla, mütsingde khatare, amünyi te ihsanü khatare. Ko hütsüba khatanungba tsü, ihsa yo tsunoro khüdu khatanung shilüm tsunoro atongdeba khüdu tsü tuo khangla, ihsa yo yutsi lile. Ihsa yo yutsiba tsü lile. Yutsi nengdang wüde, hila Mosa yo yukheh khüdu khunü, ihsa khyang atsauba lanü, tsitsanü, ihsa khyang changtanü lile. Ihsa apümnü müdhenü lile, Mosa yo yukheh tsü. Mosa-nü Israelti khyang Kanan lilang abinü nüwücho khunü ihsanü yukheh la ihsa apümnü müdhenü yale. Abinü hita nünü wüde, nyümong khüdu. Israelti Mosa-nü Kanan lang nüwü yade, Kanan müchide, arühnü mütam khüdu chicho, hütsüba mütam tsü Rephidim khunü, mütam khüdu chicho, hütsüba mütam chicho. Hütsü Rephidim chide tsü, Amalekrünü, thonging nü arüh khyang mücho, nü thonging nü mücho. Ko Amalekrü la, khütubinü tsunoro tsü, atsanü biba, tsuyongba, atsanü tsuba khanglang, arüh la, arüh khyang mücho, tase khütang zehnü licho, Amalekrü, ta Israelrü tase müzehcho, tsuyongba mii atsanü mütsu, tsunoro mii nü müli khunü, arüh tsü tase müzehnü licho. Ko Israelrü tase müzeh, ko arüh tsü tsara, amüla khüdu la, hütsünü tsara amüla khüdu la, arüh tsü züdu pehcho. Hütsütade, Mosa-nü Joshua khyang nyitsarü khürü throchehnü, Amalekrü te wüba khatang khunü yocho. Hütsütade Joshua-nü nyitsarü khürü throkonü, Amalekrü te khatanung wüde, Joshua-nü khata yade, Joshua ko arüh müyurünü khata yade, Mosa-nü akheh thimüsunü abinü dangkhidangnangnung dikehcho. Abinü khode chabiba ninglang dikeh khunü abinü dangkhidangnangcho, hütsütade Israelrünü kocho. Ta abinü khode akheh thichocho, hütsütade Amalekrünü arühnü koyacho. Hütsünü Mosa tsü khütang kyacho khunü, Aron-e Hur nyinü lung hiro abi bamsohcho, ko hütsüba anyinü nyüh züdu yingchi abi müshüm yaba akheh thiye nü yacho. Mosa-nü mütozah dangkhidangnang yacho, hütsütade, Tsingrangba anü Israelrü te yo, Israelrü la mütozah roba arüh akoh ngucho. Amalekrü te arühnü akoh ngucho. Hiba hi yukheh tsü, Nüchicho shati 17 arüh 8 lanü 16 chi ihsanü khütang tsitsanü ihsanü ngunung hiba yukheh tsü. Hila ihsanü khataba tsü, ihsa yo battlefield la liba, amünyi te khataba hiba hi tsü atongdeba ihsa yo tsunoro tsü yutsi lile khunü nü yoko, ko yutsiba tsü khütang atongde lile, faith ba tsü khütang atongde lile, ko hiba hi ihsa yo yutsiba tsü kham kham nü linung stale, khütubinü firm, khütubinü kham kham nü ihsa tsü yutsiba tsü linung stale, tunüo khangla amünyi nü lede ihsa khyang tsü thsanyangnungba mükapre, ihsa yo doubts ti create thsare, ihsa khyang tsü lümthamanü ihsa tsü tu thsanung, tu nguchinung, khatanung, alimih khata tsinung, tunüo ihsanü ade hiba hi bekhyah la thingkhangla, hiba hi COVID khunü nyitsarü atung chungchanü yale, papa khunü khütang chungchanü yale, ihsa apüm, ihsa apümnü experience thsa yale, hütsü tsü mentally, physically, emotionally, psychologically, spiritually, ihsa apüm tsü khütang chungchanü yale hiba hi pandemic khunü, ko ihsa apüm palu palu kula apüm khunü, chungchanüba yaba bekhyah la, nü ko ihsa yo yutsiba tsü khaita shiliro, nü azarü khüdu thsanung kohle, tangi süla nü yutsi khunü, Khümüteo nü yutsi khunü, ihsa Sangtamrüti nünü, nü Sangtamrüti khyang thrahzeh thsanung kohle, nü yutsi khunü, nünü Nagarüti khyang thrahzeh thsanung kohle, hütsüeko nü yo yutsiba tsü khaita shiliro, ihsa palu kula apüm khunü lümthingsoh ngire. Hila, yutsi nengdang hiba hi tsü tu thsanung yoro, mahkhangla, ihsa tsü yutsi khata atsa tsü khatanung tsü tu thsanungba ihsa tsü khatanung tsütaro. Tu thsachonü. Mahkhangla, why? Tu thsachonü ihsa tsü hiba hi continuous battle khüdula, spiritual battle khüdula, nü mütozah anü khata khüdula ihsa tsü tu thsanung anü khata khüdula ihsa tsü liro khangla. Hiba hi anü khata khüdula liba tsü müchangkaba anü müchangkaba akang ngunung shulüm for eternal life. Ihsa tsü müchangkaba anü ngunung shulüm, ihsa tsü tsüla tsü khatanü yale. Hütsüeko ihsa yo ihsanü dangkhidangnangba, ihsanü ashibülung kulang roba, azingda chokhiba hiri apüm tsü, ihsa müchangkaba akang ngunung shulüm, ihsanü hiri apüm tsü nguchire. Hütsüeko hütsüba müchasoh konü, müchangkaba akang ngunung shulüm, ihsanü tsü hütsü tsü, hütsüla tsü rami linung tsütale. Ko hütsüba müchangkaba akang ngunung shulüm tsü, ihsa tsü yutsi konü tu, ihsa tsü hütsüba tsü ngunung. Ko hiba hi tsü, ihsa tsü yutsiba tsü khümkhüm linung shulüm tsü, ihsa tsü Tsingrangba khata jingki tsü ihsanü khenung tsütale. Nü ihsanü VBS la mii nü ihsanü hütsüba tsü nyichoko, thangi Tsingrangba khata thangi jingki thangi tsü. Belt of truth, breastplate of righteousness, gospel of peace, shield of faith, helmet of salvation, sword of the spirit konü, Ephesians tharo arüh thüre lanü, thüre kih tashila ihsanü khütang tsitsanü, hütsü ihsa VBS la mii nü ihsa khiko, hütsüba tsü ihsa khiko, atsi atsiba kangla. Hütsüeko, hiba hi Tsingrangba khata jingki hiba hi mii nü khenungba tsü dangkhidangnang konü lile. Hütsüeko ihsa apümnü suzanü mülinung. Ihsa suro, ihsa yo situation ba, ihsa yo lili, ihsa thing nü müdhe khala. Khüta, me shara me aron la vivo ba mii nü müko chota chere bai, müpa khala arüh yola mii nü kanyang danü müli chere bai. Tangi sala ihsa palu kula püm nge sala, dangkhidangnangba la müto tsü ihsanü. Khüdunü khüdu thrazi tsü tanü, suzanü mülinung, tangi ihsa yo yutsiba tsü alatu külüpchilinü alatu atsauba la alatu firm nü strong tsünü ihsanü, külüpchiba khala ihsa amüwanung ngunung ko hiba hi Mosa rünü arüh battlefield kohcho kyo, arüh tsü tsunurü atsa mülichoe, arüh ready müthsache tangi sala, arühnü kohcho, tu thsanung arüh kohcho khala, Mosa nü Jisu chah thingke konü, abinü khütang yutsicho Jisu nü tronung, Jisu nü rükunung konü, müto tsü apunü dangkhidangnang yade, arüh ako ngucho. Hütsü kyonü, ihsa, khümüteo ade pandemic konü ihsanü, aya, atu zi tu la tu thsanung, tu nguchinung, ihsanü mümüdhe, tu suro la linung mümüdhe, ih chah tu dikehnung mümüdhe, nü chah tu dikehnung, ihsanü mümüdhe, tangi sala, ihsanü Mosa kyonü, müto tsü Tsingrangba te dangkhidangnang du ihsanü ya khala, ihsa yo achungcha phamüling, ihsanü Tsingrangba te chah khala, ihsa amüwanung ngunung. Mosa nü, nyemütsa du tashi abinü dangkhidangnang chere bai. Ihsa yo yutsi hiba hi tsü, akang ihsanü Tsingrangba chah yutsi tikehba khala, ihsa nyemütsa du tashi, ihsa müsa tashi, ihsa yutsi hiba hi tsü khata du khatanung, hiba hi tsü müto tsü ihsa tsü anüla khata du khata yanung hütsüeko, hiba khataba tsü ihsanü kohnungba mükapnung, hütsüba ko, kohsohba tsü dangkhidangnang konü tu ihsa kohnungba lile, hütsüeko, ihsanü müto tsü dangkhidangnangnung ko, dangkhidangnang konü ihsa akohrü tsü nü ko ih thsanung, ko hiba pandemic achungcha phamüling ta linge sala, ihsanü nyümong khüdu yuzeng thsachinung, dangkhidangnang konü ih yutsi phamüling ta linge sala, yutsi tsü shap shap nü müliko, shake müthsasoh ko, tangi sala, khümkhüm nü licho konü, ih chenge ihnü kohsoh ko, mahkhang chenge ihnü dangkhidangnang konü, hita licho konü, ihnü chenge yutsila ala ziko nü konü, ihsanü nyümong khüdu yuzeng thsachinung tsü, ko akohrü la, akohrü yola ihsa zehnung tsü dangkhidangnang nü yanung nü konü, hiba yu konü chechore, Tsingrangba nü ihsa apüm ala müwajüng. Müwasü.